नमस्कार, सकलसितं ज्वजलपा। झी हनेबहःम्ह झी नेवाः यक्वय्‌त जःयानाः राज्य डाक्टर साहेब, झी मार्गदर्शक झी लंकन दीपा मल्ल दाइ, झी पासापिं नाप सहयोगी। आः थौं र्‍याली, उखुन्हु शैक्षिक मातृभाषा शैक्षिक र्‍याली सम्बन्धी समीक्षाया खँ न्ह्याथें जुल। थुकी खास नं यक्व धायेमाः मदु, झीसं फुक्कं स्यू हे जुल। तर र्‍याली चाहिँ जहाँसम्म हे दु, थुकी चाहिँ बांलाक ताःलाःगु खँ दु। थुकी सहभागिता नं यक्व दु। अले थ्व हिसाबं चाहिँ थुकियात यक्वसिनं च्वछाःगु नं खँ दु। अय्‌जूगुलिं थ्व चाहिँ बांलाःगु खँयात चाहिँ जस कायेगु नं झी थुकियात थ्वं यानाः, वं यानाः, थ्व छम्हस्यां यानाः, थ्व व्यक्तिं यानाः, थ्व संस्थां यानाः धायेगु खँ जुइ मखु, थुकियात झी बराबर हे हिसाब जुइ, जिगु बिचालं। अले, आ, सुझाव। व गु ताःलाःगु झन्झट धायेकाः फुक्क बांलाःगु जुल। अय्‌जूगुलिं झीसं अले व सहभागिता न्ह्याथें एकदम बांलाःगुलिं जिं न्ह्याथें धाये, जस चाहिँ झी फुक्कसिनं कायेमाः, फुक्कसित बराबर हे वनी। अले छुं ज्या कमी कमजोरी जूगु जूसां नं झन दोष नं झीसं काये। समग्र रूपमा धायेगु खःसा चाहिँ न्ह्याथें व र्‍याली चाहिँ सक्सेसफुल हे खः, व सक्सेसफुल हे चाहिँ झी फुक्कसिया कारणं दुगु जुल। अय्‌जूगुलिं झी ऐक्यबद्धता पुचःया पहलय् नेवाः बस्ती नेवाः स्कूल अभियानया संयोजनय् गु र्‍याली चाहिँ बांलाः खने दु। अले झीसं मांभाय् चेतना थनेगु धइगु मुख्य चाहिँ झीगु नारा नं धयागु जुल। मांभाषा ब्वंकेनु, मांभाय् ब्वंकेनु। अले व हानं विद्यार्थीतय्‌त ब्यानर ज्वंकल धयाः चाहिँ छम्ह निम्हस्यां चाहिँ भतिचा फेसबुकय् ताकु धयागु दु। अले जिमिसं थ्व छुं नं राजनीतिक पार्टी वकालत यानागु मखु जुल, थ्व शिक्षा सम्बन्धी खः जुल, थ्व खराब मदयेक थ्व अभिभावकपिनिगु हे सहमति दु धयाः नं धयागु दु। अले विशेष यानाः देवदास दाइनं व संविधानय् मातृभाषाया व्यवस्था दयेमाः धाःगु, अधिकार दयेमाः धाःगु, अय् थें राजनीतिक ट्याक्टिक नं दु का, खास राजनीतिक मखु। अथे स्कुलय् मस्तय्‌सं जुन किसिमं जुल, आः नारा तःगु जुल। अले व हिसाबं ल्याखं चाहिँ 99% चाहिँ फुक्कं पास हे जू थें जुल। आः व युएन दुनेगु खँय् चाहिँ आः झी फुक्कसिनं खँ तःगु जुल। मल्ल, अझ विशेष यानाः सत्यमोहन सर, व उमेरय् नं अज्याःगु किसिमं खँ तये फइ धकाः जि गजब यात। एकदमै वयागु खँयात एकदमै हाइलाइट यानाः तःगु दु। वयात झीसं अझ पास हे यानावनेमानि। वयात बिया धुंकाः आः झीसं थन खँ बिल, सिधः चाहिँ पक्का याये मफु। वयात फलोअप चाहिँ यायेमानि। थ्व ल्याखं चाहिँ जिमिसं आःयात समीक्षाया रूपय् चाहिँ समग्र हानं छकः धायेला, झी फुक्कसिया कुतलं चाहिँ थ्व सक्सेस जूगु खने दु, अय्‌जूगुलिं दोष जूसां झीसं काये, सक्सेस जूसां खने दु। व जुल, लिपा लिपा नं झी ज्याझ्वः यायेला थ्व हे टिम वर्क यानाः। उकिं हानं